Zorqv yietv yietc zuangx jiu-baang doic. Ih ndorm se leiz-baaix feix ndorm, benx yie hitv kuonx nyei hnoi. Yie hnamv daaih lauh aqv. Oix hnangv naaiv nor zoux, lungh ndorm njaaux deix Ging-Sou hietv jienv naaiv, bun mbuo yietc zuangx jiu-baang doic lomh nzoih juangc jienv duqv haiz Tin-Hungh nyei waac, m'nziex haih orn duqv deix jiu-baang doic nyei hnyouv. Yietc norm leiz-baaix i buo ndorm, oix njaaux naaiv Ging-Sou nangv nyei 10 buon fai biaa juqv buon fai yaac daaih nangv haic nor 10 buon nyei dorngx. Hnamv daaih hnyangx i hnyangx aqv yaac zoux maiv cuotv. Ih ndorm yie oix jiez gorn zoux mv deix gong. Zoux daaih hietv jienv naaiv mangc gaax haaix dauh dongh wuov maiv haih nzaangc wuov deix, dongh haih nzaangc longx haih nzaangc mbiaangc wuov deix, maiv nqemh bieqc daaih muangx bieqc daaih mangc yaac duqv nyei. Yie hnamv jienv oix zoux nyei se leiz-baaix yietv, leiz-baaix feix, leiz-baaix luoqc, buo ndorm, ndorm-ndorm bungx deix bun mbuo yietc zuangx jiu-baang doic duqv muangx. Se maiv zeiz taux torqv sotc, zoux daaih hietv jienv naaiv bun meih mbuo muangx liuz m'nziex haih orn duqv deix hnyouv. Mbuo Giduc mienh hoqc daaih lauh, maaih deix mbuo daaih sienx Ziouv daaih lauh aqv, mv baac maiv nangc bieqc hnyouv taux mbuo sienx Ziouv nyei jauv-louc. Mbuo sienx kaux Ziouv Yesu maiv hnangv mbuo zinh ndaangc mbuo nyei loz-buoqc zaangc. Mbuo nyei loz-buoqc zaangc mbuo maiv zuqc zoux haaix nyungc. Mbuo bun siec mienv ong tengx mbuo zoux nzengc. Mbuo oix zuqc zoux nyei buonc se mbenc ziangx mienv daaih bun siec mienv ong tengx mbuo sipv. Mv baac mbuo daaih sienx kaux Ziouv Yesu maiv hnangv naaic. Mbuo oix zuqc zoux mbuo nyei buonc. Ei Tin-Hungh nyei za'eix, Tin-Hungh oix mbuo maaih buonc. Ei Tin-Hungh za'eix se mbuo oix zuqc hoqc ninh nyei waac, liuz ei jienv ninh nyei waac zoux. Se gorngv mbuo maiv hoqc Ging-Sou, maiv hoqc Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo maiv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux cingx daaih haih zoux duqv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Tin-Hungh cingx daaih ceix fuqv bun mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, duqv Tin-Hungh ceix fuqv se bun mbuo ganh duqv longx. Mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, Tin-Hungh orn mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh ziouc hnoi-hnoi ceix orn-lorqc nyei fuqv daaih bun mbuo. Tin-Hungh ziouc bun mbuo zanc-zanc dangh dangh haih buangv hnyouv buangv eix. Tin-Hungh oix ceix ninh nyei nyungc-nyungc fuqv yangh Ziouv Yesu daaih taux zien-zien sienx Ziouv Yesu wuov deix mouz laanh mienh. Mbuo nyei sin zaangc yietc hnoi mbuo nyanc buo donx hnaangx, lungh ndorm, lungh aanx, lungh muonz, zungv maiv zeiz daan mbuo naaic hnangv. Mbuo aengx nyanc deix ganh nyungc, laanz deix ganh nyungc, zungv aengx gauh camv naaic aqv. Mbuo nyei sin zaangc cingx daaih haih yiem duqv mbuo nyei sin zaangc Tin-Hungh zeix daaih. Mbuo mouz laanh mienh nyei sin zaangc qiemx zuqc nyanc hopv. Nyanc nyei ga'naaiv, hopv nyei ga'naaiv haih tengx mbuo nyei sin zaangc haih yiem duqv, maaih qaqv jiex mingh jiex daaih, maaih qaqv zoux nyungc-nyungc gong. Se gorngv mbuo nyei sin zaangc maiv duqv nyanc beuv hopv beuv nor, mbuo nyei sin zaangc mv maaih qaqv zoux gong aqv. Hnangv naaic, mbuo haih zoux duqv gong, zoux naaiv zoux wuov duqv se daaih bangc nyanc hopv nyei jauv. Bangc nyanc nyei, hopv nyei ga'naaiv haih tengx duqv mbuo nyei sin zaangc. Mbuo Iu-Mienh nyei waac gorngv nyanc hopv se nyanc nyei ga'naaiv caux hopv nyei ga'naaiv. Mbuo nyei lingh wuonh caux mbuo nyei hnyouv yaac qiemx zuqc nyanc hopv. Mbuo nyei hnyouv qiemx zuqc nyanc hopv, lingh wuonh qiemx zuqc nyanc hopv. Mbuo cingx daaih haih souv duqv wuonv, mbuo cingx daaih maaih qaqv borngz maiv horpc nyei jauv. Gorngv mbuo nyei lingh wuonh mv maaih qaqv, mbuo nyei hnyouv mv maaih qaqv, mv maaih Tin-Hungh ceix bun daaih nyei qaqv, mbuo borngz maiv hingh waaic nyei jauv, orqv nyei jauv. Waaic nyei jauv cingx daaih bieqc daaih taux mbuo nyei maengc, mbuo yaac zoux la'deix jauv aqv. Mbuo zoux maiv horpc maiv benx nyei jauv, dongh Tin-Hungh maiv a'hneiv nyei jauv. Mbuo zoux naaic deix sic se hoic zuqc mbuo ganh aqv, weic zuqc Tin-Hungh maiv ceix fuqv mbuo aqv. Tin-Hungh nouz mbuo, maiv a'hneiv mbuo. Ziouv nyei fuqv daaih maiv taux mbuo, weic zuqc mbuo zoux nyei sic dangv jienv Ziouv nyei fuqv. Haaix dauh zoux waaic nyei sic, maiv horpc nyei sic, Tin-Hungh maiv ceix fuqv wuov dauh. Ih ndorm yie oix doqc yietc doqc Ging-Sou bun jiu-baang doic lomh nzoih juangc jienv muangx. Yaac dorh deix wuov doqc Ging-Sou nyei waac-nyouz daaih longc. Ih ndorm nyei Ging-Sou se yiem Yo^han Sou da'luoqc zaang 35 mingh taux 40 yiemc. Yesu mbuox ninh mbuo, Yie ganh se yungz maengc nyei nyanc hopv. Haaix dauh daaih lorz yie, wuov dauh yietc liuz maiv ngorc. Haaix dauh sienx yie, wuov dauh yietc liuz maiv nqaatv. Faah ziepc luoqc yiemc. Mv baac hnangv yie mbuox jiex meih mbuo nor, meih mbuo buatc jiex yie yaac maiv sienx. 37 yiemc. Da'faanh yie nyei Die ceix bun yie nyei mienh yietc zungv oix daaih lorz yie. Haaix dauh daaih lorz yie, yie yietc liuz maiv guangc. 38 yiemc. Weic zuqc yie yiem tin-dorngh njiec daaih mv baac maiv zeiz sueih yie ganh nyei eix zoux. Yie daaih zoux ei paaiv yie daaih wuov dauh nyei eix hnangv. 39 yiemc. Paaiv yie daaih wuov dauh nyei eix se hnangv naaiv, dongh ninh ceix bun yie wuov deix mienh, ninh maiv oix yie bun laaih zitc yietc dauh. Taux nqa'haav laai wuov hnoi, oix yie bun ninh mbuo yietc zungv nangh daaih. Naaiv se 40 wuov yiemc. Ih ndorm yie oix dorh mbuo daaih hnamv taux nyei Ging-Sou se dongh Ziouv Yesu gorngv, yie ganh se yungz maengc nyei nyanc hopv, se yiem naaiv faah ziepc hmz yiemc. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, yie ganh se yungz maengc nyei nyanc hopv. Haaix dauh daaih lorz yie, wuov dauh yietc liuz maiv ngorc. Naaiv joux waac naaiv hungh hec gorngv mv baac maiv zeiz hungh hec bieqc hnyouv. Ziouv Yesu gorngv haaix dauh yaac zeiz daaih lorz ninh aqv, wuov dauh yietc liuz maiv ngorc. Haaix dauh daaih lorz Ziouv Yesu, wuov dauh yietc liuz maiv ngorc. Maaih haaix nyungc eix leiz? Mbuo ndaam mengh daaih sienx Yesu, mbuo naaic gaux fai? Yie aah loc gorngv taux mbuox meih mbuo yietc zungv jiu-baang doic, mbuo sienx Yesu gauh camv se dorh mbuo sienx nyei mienh aeqv, dorh jienv mbuo nyiemc zuiz, dorh jienv mbuo zipv Yesu. Mbuo ganh zungv duqv nyiemc mbuo nyei zuiz, ei ninh mbuo gan gorngv mbuo gan jienv mingh hnangv. Longc mv maaih mbu'ziex buon ziangh hoc mbuo gorngv se mbuo sienx Yesu mi'aqv, mbuo benx Yesu nyei naamh nyouz mi'aqv. Se gorngv mbuo za'gengh sienx aqv, longx lorqc, mv baac gauh camv maiv bieqc hnyouv taux hnangv haaix nor sienx. Dorh nyei mienh mv porv muonc aqv, mbuo sienx nyei mienh daaih mv bieqc hnyouv aqv. Porv muonc yaac oix zuqc longc ziangh hoc camv. Kuv jangx maiv gaengh sienx naaic, yaac mv maaih sienx nyei mienh yiem mbuo laangz, yaac mv maaih loz-sienx nyei mienh aqc duqv bieqc hnyouv. Se gorngv maaih loz-sienx nyei mienh, mbuo yaac jienh muangx deix naaic, tengx duqv deix mbuo jiez gorn nyei, haih bieqc hnyouv deix. Sienx Yesu nyei ziangh hoc, longc maiv mbu'ziex buon, mv baac jiex mingh aqv, mbuo daaih zinh aqv maiv hiuv haaix nyungc aqv. Gorngv mbuo maiv hoqc hiuv naaic, maaih fin-saeng njaaux duqv longx dorh mbuo longx, maaih zingh nyeic dorh mbuo naaic, mbuo cingx daaih gunv zoux gunv bieqc hnyouv camv jienv faaux. Mbuo nyei lingh wuonh hlo jienv faaux, sienx fim hlo jienv faaux. Mv baac se gorngv mv maaih fin-saeng nyei dorngx, mbuo mv lamh hoc. Mv maaih haaix dauh njaaux mbuo naaic, mbuo mv haih hiuv. Mbuo daaih sienx Yesu nyei mienh camv nyei, mv baac gan Yesu nyei mienh zoqc haic. Ziouv Yesu gorngv haaix dauh caux ninh juangc maengc ziangh. Gan Yesu nyei mienh se caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh. Hnangv Ziouv Yesu gorngv, yie dongh a'ngunc hmeiv maac, meih mbuo dongh a'ngunc hmeiv nquaah. Haaix dauh ziangh jienv yie, maiv ziangh biouv naaic, ninh oix pitv guangc. Haaix dauh ziangh jienv ninh, yaac ziangh biouv naaic, zoux horpc nyei jauv jiez gorn camv jienv faaux naaic. Ziouv Yesu daav nqoi dueiv njaaux mbuo, donv mbuo, kuinx mbuo nyei eix leiz hnangv nor, bun mbuo sienx duqv henv, bun mbuo nyei zoux horpc nyei jauv camv jienv faaux, maaih camv jienv faaux yiem mbuo maengc cuotv daaih. Yie ganh se yungz maengc nyei nyanc hopv. Haaix dauh daaih lorz yie, wuov dauh yietc liuz maiv ngorc. Mbuo sienx Yesu gaux fai? Gauh camv. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo Giduc mienh daaih laatc duqv mbuo naaic gaux aqv. Yie oix mbuox meih mbuo, da'hnangv mbuo nyanc hopv, mbuo yietc hnoi nyanc buo donx hnaangx, hnoi-hnoi oix zuqc nyanc. Mbuo daaih sienx liuz Yesu, Ziouv Yesu gorngv, haaix dauh daaih lorz yie, wuov dauh yietc liuz maiv nqaatv. Naaiv joux waac, naaiv douc waac maaih haaix nyungc eix leiz? Hnangv haaix nor daaih lorz Yesu? Ndorm muonz mbuo oix zuqc daux gaux, doqc Ging-Sou, zanc-zanc daux gaux. Ging-Sou gorngv heuc mbuo maiv dingh liouh nyei daux gaux, lorz Ziouv Yesu naaiv joux waac. Ziouv Yesu gorngv, haaix dauh daaih lorz yie, wuov dauh yietc liuz maiv ngorc. Lorz Yesu se zanc-zanc daux gaux, maiv dingh liouh nyei daux gaux. Maaih deix laengz zingh Tin-Hungh, maaih deix ceng Tin-Hungh. Daux gaux nyei waac se maaih ceng, maaih laengz zingh, maaih nyiemc zuiz, maaih jouh Tin-Hungh, lengc go biei nyungc naaiv mbuo oix zuqc zoux. Da'camv mbuo sienx Yesu nyei mienh maiv duqv hnangv naaiv zoux. Mbuo cingx daaih, mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei hnyouv cingx daaih zanc-zanc ngorc jienv, nqaatv jienv, lorz haaix nyungc yaac maiv haih tengx mbuo cingx daaih. Mingh lorz dongh wuov maiv haih ceix mbuo nyei sienx fim, maiv haih tengx mbuo nyei lingh wuonh caux mbuo nyei hnyouv beuv nyei ga'naaiv. Nyanc naaiv nyanc wuov, buov naaiv buov wuov, dongh wuov maiv horpc zuqc buov, maiv horpc zuqc nyanc nyei Ging-Sou mv bun mbuo zoux hoic mbuo ganh buonv-sin. Mbuo yaac zoux m'deix aqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo ngorc. Mbuo maiv hiuv duqv mbuo ngorc haaix nyungc. Mbuo ganh haiz huaang-huaang nyei, ganh haiz mbuo laaic dorngc, bieqc hnyouv dorngc, mbuo cingx daaih zoux dongh gorngv jiex daaih m'deix. Mbuo zoux liuz nziex haih tengx duqv mbuo buangv hnyouv buangv eix, mbuo cingx daaih lorz diuv, lorz in-mbiaatc, lorz ziex ziex nyungc dongh Ging-Sou heuc mbuo mv dungx nyanc nyei, haih hoic zuqc mbuo buonv-sin, zuqc mbuo gauh kouv. Tin-Hungh maiv oix mbuo hnangv naaic zoux, se weic zuqc ninh hnamv mbuo. Weic zuqc mbuo nyei lingh wuonh caux hnyouv ngorc Tin-Hungh nyei waac, mbuo nyei lingh wuonh caux mbuo nyei hnyouv maiv beuv, nqaatv jienv yiem, mbuo cingx daaih lorz naaiv daaih yaac mv haih buangv hnyouv buangv eix, lorz wuov yaac mv haih buangv hnyouv buangv eix. Dorh naaiv nyungc daaih nyanc, nyanc njiec mingh, maaih deix zuqc hoic ganh. Ziex hnoi nyei hnangv diuv nquin oc. Hopv nyei, nyanc nyei yaac maiv haih tengx mbuo buangv hnyouv buangv eix. Weic haaix diuc? Weic zuqc naaic deix ga'naaiv kungx yungz mbuo buonv-sin, njiec taux mbuo buonv-sin hnangv, maiv taux mbuo nyei hnyouv, maiv taux mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei hnyouv corc se nqaatv nyei. Lorz m'deix ga'naaiv, nyanc m'deix ga'naaiv, hopv m'deix ga'naaiv, buov m'deix ga'naaiv, mbuo nyei hnyouv corc se nqaatv jienv yiem, ngorc jienv yiem. Mv maaih njien-youh, mv maaih orn-lorqc. Mbuo cingx daaih qaqv aengx jaa lorz, aengx jaa zoux deix maiv horpc nyei jauv, aengx jaa hoic zuqc mbuo ganh. Maaih deix hoic zuqc mbuo nyei hmuangv doic, maaih deix hoic zuqc ganh dauh, maaih deix hoic mbuo ganh. Weic zuqc mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei hnyouv sie jienv yiem. Lingh wuonh nyei hnyouv sie, lingh wuonh qiemx zuqc nyei nyanc hopv. Mbuo dorh dongh gorngv daaih naaic deix ga'naaiv div maiv duqv lingh wuonh caux hnyouv nyei nyanc hopv. Zien-zien lingh wuonh caux hnyouv nyei nyanc hopv se dongh Ging-Sou. Mbuo oix zuqc maiv dingh liouh nyei daux gaux hnangv Ging-Sou njaaux mbuo nor, yaac doqc Ging-Sou, dorh Ging-Sou nyei waac daaih longc, mbuo nyei lingh wuonh beuv, mbuo nyei sin zaangc yaac duqv nyanc beuv, mbuo nyei lingh wuonh duqv nyanc beuv, mbuo nyei hnyouv yaac duqv nyanc beuv aqv, duqv Tin-Hungh nyei waac orn mbuo nyei hnyouv aqv. Hnoi-hnoi mbuo nyei hnyouv buangv nzengc njien-youh, zoux gong kouv yaac haiz maaih lamh hnamv, weic zuqc maaih lamh hnamv wuov dauh Ziouv, wuonv jiex dauh Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv, caux mbuo yiem. Zien-zien Ziouv Yesu nyei Singx Lingh caux mbuo yiem lorqc, mv baac mbuo oix zuqc zoux mbuo nyei buonc se caux Singx Lingh jiu tong, zanc-zanc daux gaux, doqc Ging-Sou, dorh Ging-Sou daaih longc. Mbuo nyei hnyouv zanc-zanc beuv, mbuo nyei lingh wuonh zanc-zanc beuv, mbuo cingx daaih maaih qaqv borngz maiv horpc nyei jauv, borngz maiv horpc nyei sic yiem naaiv seix zaangc. Da'nyeic douc waac, Ziouv Yesu aengx gorngv, naaiv ninh gorngv maiv ngorc wuov joux waac ndaangc. Da'nyeic joux ninh gorngv, haaix dauh sienx yie, wuov dauh yietc liuz maiv nqaatv. Gorngv taux sienx fim nyei jauv aqv. Da'yietv daaih lorz Yesu. Daaih lorz Yesu se hnangv mbuo doqc Ging-Sou daux gaux, zanc-zanc daux gaux, maiv dingh liouh daux gaux, doqc Ging-Sou, mbuo daaih lorz Yesu aqv. Da'nyeic nyungc aqv, Ziouv Yesu gorngv, haaix dauh sienx yie, wuov dauh yietc liuz maiv nqaatv. Kungx daaih lorz Yesu hnangv, daux gaux hnangv, doqc Ging-Sou, mv baac maiv sienx, maiv sienx Tin-Hungh nyei waac, maiv sienx Ging-Sou nor, wuov dauh corc haih nqaatv. Ngorc yaac haih ngorc. Weic haaix diuc? Weic zuqc hoqc hiuv hnangv, maiv hoqc ei. Hiuv duqv nyei lorqc, mv baac mv ei naaic, corc se ngorc nyei. Hiuv nyei, hiuv Ging-Sou nyei, Ging-Sou njaaux jauv hiuv nyei, mv baac mv dorh daaih longc, corc se nqaatv nyei. Maaih deix hoqc Ging-Sou dorngx mi'aqv, mv baac ninh mbuo nyei maengc hnoi-hnoi ninh mbuo longc ninh mbuo maengc daaih maiv caux Yesu juangc maengc siang, weic zuqc ninh mbuo bungx ndortv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Bungx ndortv naaic mingh, maiv ei Tin-Hungh nyei waac zoux se bungx ndortv mi'aqv. Hnangv naaic, ih ndorm yie oix gorngv da'yietv jienv naaiv se maiv gorngv nzengc naaiv doqc Ging-Sou, yie lengc jeiv nyei gorngv taux 35 yiemc naaiv. Longx haic, gorngv mbuo daaih longc, da'yietv, daaih lorz Yesu. Ziouv Yesu gorngv, Haaix dauh daaih lorz yie? Yesu mbuox ninh mbuo, 35 yiemc, Yie ganh se yungz maengc nyei nyanc hopv. Haaix dauh daaih lorz yie, wuov dauh yietc liuz maiv ngorc, daaih sienx liuz ziouc zin naaic duqv aqv. Mv zeiz hnangv naaic. Ziouv Yesu gorngv nyei leiz se daaih lorz Yesu zanc-zanc maiv dingh liouh daux gaux doqc Ging-Sou. Naaiv se daaih lorz Yesu aqv. Jorm hnyouv doqc Ging-Sou daux gaux. Jorm hnyouv maiv dingh liouh nyei daux gaux. Jorm hnyouv nyei ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux deix naaiv. Daaih lorz Yesu hoqc hiuv liuz ei jienv zoux. Da'nyeic nyungc, haaix dauh daaih sienx yie, da'yietv nyungc daaih lorz, da'nyeic nyungc aeqv, sienx. Sienx yietc buonv Ging-Sou nyei waac nyouz se benx Tin-Hungh nyei waac, benx Ziouv Yesu nyei waac, yaac ei jienv zoux aqv. Cingx daaih weih sienx Yesu wuov dauh yietc liuz maiv nqaatv, maiv ngorc yaac maiv nqaatv. Se gorngv mbuo hoqc hiuv Ging-Sou, camv gau bieqc hnyouv Ging-Sou nyei, hiuv nyei, hiuv duqv Ging-Sou longx nyei, mv baac maiv ei jienv zoux nor, da'beiv hnangv mbuo buatc nyanc hopv kuv nyei mv baac kungx gorngv hnangv kuv nyei, kuv nyei mv baac maiv nyanc, mbuo nyei sin maiv haih beuv. Sienx fim nyei jauv caux doqc Ging-Sou liuz ei jienv zoux nyei jauv, doqc Ging-Sou ei jienv zoux, doqc liuz ei jienv zoux, hoqc liuz ei jienv zoux, daaih hnangv mbuo za'gengh nyanc hnaangx nor, mbuo nyei sin zaangc haih beuv, lingh wuonh ziouc haih beuv aqv. Doqc Ging-Sou liuz, hoqc Ging-Sou liuz, hiuv Ging-Sou nyei waac nyouz longx mv baac maiv ei jienv zoux daaih bun cing mbuo maiv sienx. Naaic deix waac maiv haih ceix mbuo nyei sienx fim, naaic deix waac maiv haih bun mbuo nyei lingh wuonh beuv, maiv haih bun mbuo nyei hnyouv beuv. Se gorngv mbuo maiv dingh liouh nyei daux gaux se daaih lorz Yesu aqv. Doqc Ging-Sou yaac daaih lorz Yesu. Muangx Ging-Sou yiem YouTube, yiem Facebook, mienh njaaux nyei fai yiem jiu-baang nyei fin-saeng njaaux nyei fai mienh taan Ging-Sou yiem haaix yaac zeiz, mbuo muangx liuz, naaic se hoqc hiuv nyei jauv. Mbuo Iu-Mienh waac se wuonh zaang, hoqc daaih, hiuv nyei, hiuv longx aqv. Da'nyeic douc waac, Ziouv Yesu gorngv, Haaix dauh sienx yie, wuov dauh yietc liuz maiv nqaatv. Kungx hiuv hnangv, maiv haih tengx, oix zuqc sienx. Mbuo oix zuqc sienx Ging-Sou nyei joux waac naaic, fiev jienv naaic benx Tin-Hungh nyei waac liuz, sienx joux waac nyei eix leiz naaic hungh hec gorngv, mv zeiz hungh hec bieqc hnyouv. Sienx wuov joux waac se ei jienv zoux aqv. Haaix dauh gorngv, Yie sienx Ging-Sou nyei waac nyei lorqc, nor mv baac maiv ei Ging-Sou nyei waac zoux, dauh naaic gorngv-baeqc aqv. M'nziex ninh mv bieqc hnyouv fai? M'nziex ninh mv bieqc hnyouv laaix duqv sienx wuov joux waac caux ei jienv zoux naaic ganh nyungc mv bei, m'nziex ninh naaiv naaic bieqc hnyouv dorngc. Baac oix mbuox mbuo yietc zuangx jiu-baang doic, sienx wuov joux waac caux ei jienv zoux naaic se zien-zien nyei sienx wuov deix Giduc mienh aqv. Kungx gorngv sienx hnangv maiv ei jienv zoux naaic benx jaav nyei sienx, maiv zien aqv. Ih hnoi mbuo gorngv nyei se gorngv se mbuo naaiv, mbuo nyei sienx fim hnangv haaix nor, mbuo hnangv haaix nor goux mbuo nyei sienx fim. Mbuo ndorm-ndorm lorz, zanc-zanc lorz Ziouv Yesu fai? Maiv zeiz daan lorz hnangv, yaac sienx Ziouv Yesu nyei waac liuz ei jienv zoux fai? Se gorngv mbuo za'gengh hnangv naaic zoux nor, mbuo nyei lingh wuonh hnoi-hnoi maaih njien-youh orn-lorqc, buangv hnyouv buangv eix, jomc mv maaih zinh nyaanh yaac haiz buangv hnyouv buangv eix maaih njien-youh nyei. Mbuo haiz njien-youh orn-lorqc nyei, maaih haaix nyungc mbuo corc se haih souv duqv wuonv nyei, weic zuqc mbuo nyei lingh wuonh caux hnyouv beuv. Laengz zingh meih mbuo bieqc daaih mangc oc. Gan aengx zoux buangh jiex oc. Bye bye.